Duku, duku, duku manis asli dari Komering. Sumpah manis nian ini, dak percayo ke sini lah. Oi, tulah Cek Daus itu. Ganti duo hargonyo. Limo ribu, 10 ribu sayang, jual murah Cek Daus. Cek, sini mampir beli duku kito ni. Hai. Oh, At, aku seneng be kalu maju, At, ye. Ah, yang itu lah, Cek. Jadilah kita kecilan dulu. Duku kemarin habis? Habis sudah, Cek. Oh, ini baru pula? 20 karung kemarin abis lah. Wah, ya, alhamdulillah. Ah. Ini berapa? Ini 10 ribu, Pak, ya, sekilo. Wah, 10? Ya. Ini berapa kilo? Ini ada 20 kilo lah. Ah, ini be aku, ya. Oh, siap, Cek. Kita bungkus. Ya, Cek, lagi apa? Manis, Cek? Ah. Manis, nih? Duku Komering ini? Asli. Ah, Susi nih. Sakit, sakit pulo. Laju aku ngenti ke nyeri ngocek gelam ini. Ah. Cek Daus. Belanjo duku. Apa sih ini? Iya, iya, iya. Oi, manis duku nih. Oi, Mir. Cek. Ya, duku, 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 duku. Morong apa? Dak jugo. Bantu-bantu Puat bae. Dia turun, Mir. Kemaren lah beli banyak, caknyo. Ini beli lagi. Kemaren yo morong-morong dikit lah, bantu-bantu Puat. Ah, boleh lah kamu nih. Masih muda, kayo rayo. Amin, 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 amin. Rezeki datang terus ya, kalau amin, bantu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Cek, ngomong-ngomong, Cek. Anak bini aku kemaren telaung-laung, Cek, tengah rumah. Ngapa? Pengen duku, duit dak katik. Kau ni duku ngomong, Mir. Bungkus ya, Mir, sekilo. Oh, siap, Cek. Oh, jangan sekilo. Kau ni minta lah, banyak rasa pulo. Bukan, Cek, itu, Cek. Anak aku ni tigo. Bini aku kuat makan. Tetanggo aku tujuh bubungan. Dak kan dak dienjuk. Iya, iya, iya. Kau ambil lah tu. Yang ini, Cek. Siap, Cek. Terima kasih. Mir, tunggu dulu sebelum kau bawa itu. Kau tu ingatlah begawi. Heeh. Begawi yang semangat. Heeh. Biar begaji, biar pacak ngenjuk anak bini. Ya dak? Puat nah. Walaupun dio bujangan rajin. Ado musim duku diborongnyo kebon itu kemaren, bawanyo jualnyo. Ado musim manggis beli manggis, musim rambutan beli rambutan yo. Mangko iyo sukses sekarang ini. Nah, hasil sukses dio dari kebon duku, nah, itu nah. Honda Genio. Wow, bagus ya. Ah, beli di mana, motor matic Honda Genio. Beli di mana? Aku ngeremong ada di Lestari Motorindo yang ada di 8 Ulu depan Gang Gading, samping rumah makan Palapa. Tahu itu aku, Cek. Ah. Ado jugo kan di daerah itu, Cek, kadang. Yo, di Belitang, OKU Timur, ado. Ah. Terus di Muara Enim, Tanjung Enim. Tanjung Enim, Cek. Ado. Pacak cash kredit itu, Cek. Ah, iyo, mangkonyo kau tu begawe, Mir. Iya, Cek. Heeh. Terus, Mir, kalu motor Genio cak itu, aku be lagi mesan jugo. Ah. Oi, Mir, motor Genio ini 110 cc. Kapasitas boxnyo besak nian, 14 liter. Terus di dalam box ini pacak ngecas. Nah, rak bagasi di depannyo lebih luas. Kalu nak bawak barang besak, barang kecik, pacak galo. Nah, terus lampunyo, ini lampu LED. Lampu depan sudah LED, siap berkendara dalam segala kondisi. Terus itu kunci kontaknyo lebih aman, mengurangi risiko wong maling, kemudahan membuka bagasi belakang. Tau dak, Mir, kau? Nah, terus, Mir, digital panel meter with eco indicator. Wah, ini tampilan speedometernyo yang baru dan lebih informal serta full digital, Amir Meletek. Si, mana? Ya, Cek, ke depan, Cek, beli model. Oh, iya. Itu apa namanya? Cak mana duku? Manis tak? Duku. Duku yang mana, Cek? Nah, jadi, Si, ini. Aku tadi beli duku tempat si Puat. Heeh. Ketemulah si Amir lakimu. Heeh. Ngomong ke bahwa anak bininyo pengen duku, duit dak katik. Mangkonyo aku beli ke sekarung. Oh, Cek. Maaf nian, Cek, kami ni biaso makan strawberry, mangga, apel, duku dak level, Cek. Galak mual, Cek, lambung aku mimisan. Iyalah, ya. Ini dia lokak. Ah. At. Numpang lapak. Lah, duku tadi ni ngapa jual? Iyolah, caro bejualan katik modal. Wah. Nak beli motor Genio. Oh. Limo ribu bae. Kagok jadi bersaing dah. Ah, ini dio. Kak, limo ribu, Kak. Dak usah yang ini, Kak. 10 ribu, Kak. Ini limo ribu, Kak. Idak, limo ribu jugo. Limo ribu jugo. Limo ribu jugo.